ཆོས་འཁོར་ཟེར་ཆོས་ཡོད་པ་ཆོས་འཁོར་ཅིག་བསྐོར་ཡོད་ན། དེ་ནས་ཅིག་གི་ལུང་པ་ལ་རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་མི་ཡོང་མི་གི། ནད་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་མི་ཡོང་མི་གི། ཅིག་གི་ཆར་ཆུ་དུས་སུ་བབ། ལོ་ཕྱུགས་རྟག་ཏུ་ལེགས་མི་གི་འོ་དེ་གི་རྟེན་འབྲེལ་ཅིག་ཡོད་ན། ང་ནི་མི་གི་སློབ་མ་ཡོང་མི་གི་ང་ཡི་སྨོན་ལམ་ཡག་པོ་བརྒྱབ་ནས་རྒྱལ་བ་རྒྱ་མཚོའི་སྐུ་དེ་ནས་ཞུགས་པའི་དང་ཅང་དུ་དེ་ལ་ང་ཡི་གཙོ་བོ་དུ་སྨོན་ལམ་བརྒྱབ་ནས་ང་ཡི་གཙོ་བོ་དུ་བསམ་པ་ བཟང་པོ་བསྐྱེད་ན་གང་ཡོད་ཀྱི་བསམ་ཚུལ་སྨོན་ལམ་གྱི་ཐོག་ནས། ཀ་ལོ་ཡ་ཤོག་ཀ་ལོ་ཡ།